Владиславраа, абас ахьӡуп иахьа афилармониа ахыбраҿы имҩаԥысуаз апроект. Ҳтәылаҿы дыҟам иззымдыруа аибашьра аламҭалазы, уи анаҩсангьы Аԥсны аԥсҿыхҩы Владислав Арӡынба ихьӡ зху ҳтәыла ауааԥсыра рхыԥхьаӡара еиҳа-еиҳа ишазҳауа. Апроект аиҿкааҩ Гәыгәыца Џьыкырԥҳа лықәгылараҿы еизаз ирзеиҭалҳәеит хықәкыс ишьҭырхыз. Аԥсны жәлар рпоет, Аԥсны еицырдыруаз зегьы Рушьбеи Смыр аибашьра анеилга ашьҭахь абас иҩуан: аамҭа цап, ашықәсқәа цалап, аха сара ишәасҳәоит, Владислав ҳәа ихьӡ иаҳаҭыр азыҳәа ахәыҷқәа ирхырҵо иалагоит ҳәа. Ииашаҵәҟьаны ус иҟалеит. Аамҭа ыҟан убас, Черкесскынтә иасит, аӡә данырҵеит, аха аамҭа ҳамазар иҵегь иҟоуп рҳәеит. Иҟоуп иара убас Урыстәылагьы еизаҳамгаз рацәаны, сара сгәы иаанагоит рхыԥхьаӡара иҵегь иацлоит ҳәа. Владислав Григори-иԥа Аԥсны аибашьра аныҟала ҳалазгаз, зхы-зыԥсы зыԥсадгьыл иалазҵаз, уахгьы-ҽынгьы зыԥсҭазаара зегьы зыжәлар ирзызкыз, иага аамҭа царгьы, длашаӡа, дҵеилашаӡа, жәра иқәымкәа, наунагӡа ҳаԥсуа ҭоурых дахаҿны даанхеит. Уи Қьалашьбеии Нестори рыгәҭакқәа зыӷралаз, нас иназыгӡаз, наӡаӡа акәаԥ зыргылаз фырхаҵоуп. Дагәылҵит, дахылҵит ашәышықәсақәа рҳақ, Аԥсны ԥшӡа ахақәиҭра наӡаӡа иазыргылаз акәаԥ. Актиор Кьасоу Ҳагба Владислав Арӡынба ихаҭара атәы далацәажәо, аҵыхәтәаны ажәеинраала даԥхьеит. Виталик Амаршьан иажәеинраала. Виталик Амаршьан иԥазаҵә, иҵәҩаншьап раԥхьа аибашьра ианалагоз дҭахеит, аха Витали иԥсы ахьынӡаҭаз, иԥсы сакәыхшоуп, ииҩуаз зегьы ахьаагьы аҵан, аха ҳшеиқәу, ҳшеиқәхо, ишҳмыхьуа, ҳбызшәеи ҳҵаси, ҳла, ҳԥашәи анҳмырӡ, ҳаҩнуҵҟа инха ҳшеиқәхо дааҟәымҵӡакәа иҩуан. Убри Владислав изкны ажәеинраала зегь иаҭатәны сауада ишәаласҵом, «Жәлар рԥыза» ахьӡуп. Ԥызада иныҟәом ашәарахқәа, аԥсаатә ԥызада иԥырӡом, ахрақәагьы иргәылҳәҳәоит ахра, руак храгәаԥшьымхар ауӡом. Ҳзықәшәаз гәаҭан имҳәамырӡа, ҿыц даҳзылԥха ҳагәцаракны, Анцәа дҳаиҭеит ҳара аԥыза, ҳҿахәы иҳәарц азы инагӡаны. Изгәаӷьхьада иигәаӷьызгьы, агәылшьап асас еихҳәаны, иҭахуп иацәигарц иафахьазгьы, иҭахуп ирхынҳәырц ҳаԥсны. Аҳаҳаи, амарџьа, шәеиҵамхан, адәы хьамҵын ушәаны, зџьынџь ҵеира уажә иаԥсамхаз, ахаан дҟалашам даԥсаны, ас ахроуаҩ данҳаԥыза, Анцәа данҳаиҭа уи дразҟны. Џьарак ҳаилаҵәап, ҳаиԥшны хызаҵә, ҳнеилымшәо ҳнеилап ҳаихьыԥшны. Аҵара аминистр Хана Гәынба иахьа абраҟа еизаз ахәыҷқәа иныҟәырго ахьӡ иазгәдуны ишныҟәырго атәы дазааҭгылеит. Иара убас аԥхьаҟагьы урҭ ақәҿиара дуқәеи аизҳареи рзеиӷьалшьеит. Иахьа аҭоурых ду аӡыблара иаламырӡкәа ҳажәлар алазгаз ҳԥыза ду Владислав Григори-иԥа 80 шықәса ихыҵра инамаданы аусхкы «Владиславраа» захьӡу иалахәу зегьы. Ҳажәлар ԥсадгьылда ҳнызмыжьыз, ҳаԥснаҵеицәа раԥхьагылаҩ Владислав Григори-иԥа Арӡынба ижәлар рҵеира даԥсахеит. Ари ахьӡ ажәлар рымаҵ аура иасимволхеит. Владиславраа, ари ахьӡ, ҭоурых дуӡӡак аанызкыло, ҳаҭырла аныҟәгашьа шәақәшәааит. Ишәыхьӡызтәыз иҭабуп, даараӡа иҭабуп. Асценахь иааԥхьан 120 инареиҳаны Владиславраа, урҭ зегьы ирыман рхатәы ҭоурых. У нас в семье три сестры, и у отца была такая мечта, что если когда-то у него родится сын, он должен был именно назвать его Владиславом. Он все время вот об этом мечтал. Родится в семье сын, и это он должен был назвать именно Владиславом. Это как бы не обсуждалось. И вот родился в 2011 году, 22 апреля, родился наш Владислав. И отец, как бы, его мечта сбылась, сын родился и назвал Владиславом. На самом деле для меня это гордость. Имя ношу первого президента Республики Абхазия Владислава Григорьевича Ардзинба, который в событиях 92-93 года сплотил нацию, народ, весь живущий на территории Абхазии. Благодаря этому мы одержали победу в грузино-абхазской войне. Это очень для меня, если честно, ну, с гордостью я ношу это имя. Аиаша мҩа ҳа ҳанызҵаз, адунеи аҿы ахьӡ аԥызҵаз, ҳа Ҳарӡынба аԥсуа хаҵа, уара уоуми афырхаҵа. Қәрала еиҟарам Владиславраа ибзиаӡаны еилыркаауеит иныҟәырго ахьӡ иацу аҭакԥхықәра. Апрограмма иалагалан Кавказ имҩаԥнагаз аконцерттә программа. Абри ансамбль аиҿкаара шыҟалаз убасоуп. Нас Нхыҵ Кавказынтәи аибашьра ду анцоз иааны иҳавагыланы ҳашьцәа иҳацеибашьуаз, зхы ақәызҵазгьы рацәаҩуп, иҭахазгьы маҷӡам. Абарҭ рыхьӡала абас абри ансамбль аԥысҵап ҳәа раԥхьаӡа игәы иааҭеикит Кандид Ҭарба. Абри зеиҳәаз Рушьни Џьапуа иоуп. Рушьни ари аниеиҳәа, уара даараӡа иӷәӷәоу, ихьанҭоу уаҵаларц угәы иҭоуп, аха абри анагӡара улшароуп. Исылшо, исылымшо салагоит, ҳахьнеиуа аабап ҳәа ус ҿааиҭит. Ус акәзар, уаала абыржәыҵәҟьа, иара Владислав иҿы ҳнеины ари иара иаҳамҳәакәа ус ари аҩыза ансамбль аԥҵара зыҟалара аныҟаӡам. Ааибырҳәан, иҩхалеит. Шәаазгаз ибзиала шәаабеит, иҳәан дҩарԥылеит. Ҳаазгазгьы абриоуп, абриоуп, Рушьни ус ҿааиҭуеит, абри ахаҵа абас еиԥшала игәы иҭеикит, абарҭ ҳаҷкәынцәа иҭахаз, Нхыҵ Кавказаа ҳашьцәа абра иҭахаз, абарҭ рыхьӡала абри аибашьраан шеивагылаз, шеибашьуаз еиԥш, абас ансамбль еиҿыскаар сҭахуп, ҳаивагылан ҳаицыкәашап. Ҳаи, иуҳәаз шԥабзиоу, ари Аԥсны иаҭаху иоуп, иҳәан дҩагылан, инапы ааимихын, дааигәыдиҳәҳәалан, даагәыдикылт. Ари Аԥсны иаҭаху уалага, саргьы сувагылоуп иахьынӡауҭаху ҳәа иаҳәаны абас еиԥшала дауижьит. Иахьа уажәраанӡа ансамбль аус ауеит, амцхә ажәа сыршьыр сҭахым. Шәахьаацәырҵлак еснагь агәырӷьара шәыман, аччара шәыманы Анцәа шәҟаиҵалааит. Иара иажәа амамкәа ари ансамбль зыҟаларан иҟаӡамызт. Иажәа ииҳәаз иахьынӡа ҳалшо анагӡара ҳаҿуп иахьа уажәраанӡа. Апроект аидеиа гәахәарыла издызкылаз аиҿкааҩцәа иҭабуп ҳәа раҳәо ирыдыргалеит Владиславраа реибабара аус ацҵара, аԥхьаҟа агара. Владиславаа захьӡу иахьа абри асценаҿы иҟоу, уи еиҿызкааз, шәаалаган инагӡа аҩбатәи ашьаҿа, еиҿышәкаа агәыԥ абри ахьӡ ныҟәызго ауаа. Биԥарала имарӡа, ари раԥхьатәи шьаҿоуп, ари ҭоурыхтә шьаҿоуп. Избан акәзар, шәара шәанацәа, шәабацәа рҿаԥхьа схырхәо, даҽазныкгьы иҭабуп ҳәа расҳәоит, шәазхәыцны иалшәхыз ахьӡ азыҳәан. Аха ари раԥхьатәи ашьаҿа иашьҭанеироуп ахдырра, аҭакԥхықәра зцу анаҩстәи ашьаҿақәа. Ахьӡ ауп ауаҩы иалихуа, ажәлеи, амилаҭи, аԥсадгьыли ауаҩы иалихӡом, уи лахьынҵоуп, уи Анцәа иҟынтә иоуп. Шәара иалшәхыз ахьӡ ишәыднаҵо аҭакԥхықәра еилышәкаауа ҳәа сгәы иаанагоит. Ахьӡ ныҟәгатәуп. Ахьӡ есымша ҵарала ишьақәырӷәӷәатәуп. Шәара зыхьӡ ныҟәыжәго ауаҩы, убасҟак зегьы капан ианышьҭеит, ижәлар рымаҵура иԥсҭазаара азикит, иԥсадгьыл ахьчара ихахьа иԥсҭазаара азикит. Зегь раасҭа иԥсҭазаараҿы иан бзиа дибон, зегь раасҭа иԥсҭазаараҿы ижәлар бзиа ибон, зегь раасҭа иԥсҭазаараҿы иԥсадгьыл бзиа ибон. Абри шәазхәыцны еиҿышәкаа, аиҳабацәа, аиҿкааҩцәа, ауаажәларратә еиҿкаара Владиславаа захьӡу. Руслан Ҳашыг ииҳәаз алагала саргьы садгылоуп. Ари ус баша инымхарц азыҳәан, ԥхьаҟа шәшьаҿа ахы ҭеишәажәго, абри Владислав ихьӡ наунагӡа иҵегьы иҳаракны шәара шәыла, шәара шәыԥсҭазаарала, шәара шәылшарақәа рыла иҵегьы иазҳалааит, иазҳалааит ҳара ҳаԥсынра аҵеира, абас шәыԥшӡаӡа Аԥсны шәахәырҭаханы, иҵегь-иҵегь еиҳаны абас инажәго Анцәа шәҟаиҵа, ҽаанԥшӡала шәнеиааит, аиааира амш ныҳәа шәадныҳәалаз, шәҭаацәеи шәареи шәеигымхааит, иашаҵәҟьаны, Владислав ихьӡ наунагӡа иҵегь иҳаракхоит шәара шәыла, шәара ишәхылҵқәо рылагьы. Убыс ицо зқьышықәса еиҳаны ихьӡ го иҟалоит, уи сара агәра згоит, Анцәа шәиҳәа. Апроект Владиславраа алахәылацәа зегьы иранашьан ҳмилаҭ рыԥсҿыхҩы Владислав ишәҟәы. Владиславраа иҵегь рыцуп, абыржәы ирацәаны иасит ирҳәоит, дара ирызку ашәҟәы убри аҭоурыхқәа ирыдҳәалақәоу нҵаны иҟаҳҵоит. Убри аҟнытә акык-ҩбак шәасҳәар сҭахуп дара аҭоурыхқәа, акызаҵәык, ҩба, араҟара артистцәа ааиаанӡа. Дыҟоуп Аҟәа ақалақь аҿы, дҳақьымуп, Гәынџьуа Владислав ҳәа. Убри абас сеиҳәеит, иара шьҭа 32 шықәса, 33 шықәса ихыҵуан, убри сан исалҳәаз аҭоурыхоуп, иҳәеит. Иаб аибашьра дцон, иан ахшара лцәалтәымкәа дыҟан. Ну, дара ирыӡбхьан аҷкәыни аӡӷаби ииозаалак ирыхьӡыртәуаз. Аха иара аибашьра ҳәа исҳәаз аҽак ашҟа сыҩнагеит. Аҩны аус руан, абри аибашьра иалагаанӡоуп. Дара аусура дҭыҵны дышцоз, ауха ус ицәажәеит, ахәыҷы ираны иҟоу ахьӡ ирҭаша, ма лара лакәзаргьы илырҭаша. Иара ус иҳәеит, ауха Владислав Григори-иԥа депутатс даныҟаз акәын, ателехәаԥшрала ихәаԥшуан саби сани, иҳәеит. Ауха даныцәа аԥхыӡ лбеит иан. Аӡәы даалхагылан, бара аҵеи дбоуеит, уи Владислав ихьӡыбҵароуп ҳәа. Лара санылҳәа, саб уамашәа ибеит, ус лазҵааит, ҳара иҳаӡбхьеит ахьӡ, избан? Сара иаха ацәа сҭан, абас сарҳәеит, лҳәан, убри ихьӡала исыхьӡуп сара Владислав, иҳәеит. Уи қәрала абри раԥхьа иқәаз аҵеицәа иреиуаз иоуп. Иара ус ирацәаӡоуп, абыржәы Урыстәылантәи дасит, Дасаниа драҳәшьаԥоуп, медицинский институт сҭоуп, иҳәеит, аҩбатәи акурс аҿы стәоуп. 5 шықәса схыҵаанӡа Владислав ансхырҵа, иҳәеит, сара сырӡынбоу џьысшьон, иҳәеит. Ус иухьӡи иужәлеи анырҳәалак, Арӡынба Владислав ҳәа сҳәон. Нас исаҟәырхит цәгьала, иҳәеит, убри схамышҭуа схаҿы иаанхеит, иҳәеит. Убас еиԥш иҟоу аҭоурыхқәа рацәаӡоуп. Анаҩсан апроект алахәылацәа рымҩа хан Ешыраҟа. Фаина Матуаԥҳа, Инал Агәхаа, Абаза аканал азы.